Abínígo Sohodizin. Ahéheeʼ Bóhólníihii, díí abínígo nizhónígo nihee hanááʼootʼą́. Nániniishkąąhgo shikʼidíníʼį́įʼ doo, áádóó shá haʼasíid doo. Dííshjį́ bił kééhashtʼíinii dóó shikʼis łaʼ shį́į́ nízaadi dabighan ndi bikʼidahojídlíi doo. Dííshjį́ shinaanish ádeeshłííłii baa naasháago shił honílǫ́ǫ leʼ. Jiinishbaʼgo áádóó kʼé nisingo ni bééshiyiiłniihgo áshíínísin. Dííshjį́ shinaanish ániidí tʼáadoo áshłéhí ádeeshłíiłgo bíshiyiiłʼaah. Dííshjį́ tʼáadoo áshłéhí baa naasháago neʼadziil dóó hódzą́ shichʼįʼ hóleʼ. Áádóó bee niʼiisíhii shaa náhidíʼaah. Łaʼ da bíniʼ yiiłʼaʼgo shaa nídidííʼááł. Bóhólníihii, ahéheeʼ, ayóóʼáshííníʼnínígíí áádóó shił honílónígíí baa ahééh nisin. Dííshjį́ ni ił hodéezyéél dóó ił hózhǫ́ biiʼ hadéezbin doo. Tʼáá áshłííłii tʼáá ałtso bee íishjání ánínísin doo. Bóhólníihii, nízhiʼ bee tʼáá ałtsojįʼ hózhǫ́ǫ dooleeł.